Tum halai dungai Lekhan Kumbang kaiké lagapé dílo collection iye émna. Aro simké collection do ngo airupé mépokang karon kosto lo appíng taniyé mane kosto bikang bík lagapé. Odokké bík lagapé sin ngo thank you. Odokké Lekhan Kumbang kaiké lagapé sin thank you. Odokké ngo parai mane sémpépé do ingaku ngo bulum kakolo kadung. Karon bulu, Mongolbar to bulu iya mílo mane bojar sin dungai, bojar do sin bulu tuli laragai. So collection ém appíngé iladagai, kintu bulu, supakké mane season so mane matric porikangé aninna dung, appíngé kinna dung, night program ém kapila idak. Karon night program ém imílo dekko mabon asa gesin mane, ngo gerkampé omoyar ko pamang ba bí gerkampé ngosin omoyar ko pamang, émna appíngé médak. Karon omoy dé mane appíngé sabla gídak. So, sémpé Lekhan Kumbang kaiké lagapé jodi kosto rula mane ager dém gerpa mílo. Ngolu ekta agom ko kinpo pai, kapil longé do ngolu ager dém ger mílayen. Ngolu édé longé do ngolu collection dém imílo appíng misi dagamai main se aro appíng taniyé sin mane bím ohai ko biye, karon appíng to kinpai, karon ekta jaga do komse kom mane 5000 ko len panam dé mane lenkumang. Kapila yémílo ngolu kosto nam édé jodi collection inam dé jodi profit dé kama pé ngolu éne collection bikam na ngolu kosto la kapiyen. Karon poisa dé puma je. Karon puma dém ngolu lapénam. Karon ngolu to bojek bikam na to ngolu lukolo gímang. Kintu aipé mane dé 10-5 toka pé biye. Ba aipé mane dé ba 500 pé ba 100 pé binésin lendak. Kintu odok lagapé ngo bulum ngo ekta agom ko lupénam ko dungai. Karon sémpé night program sém imapé bulu longé dém kapila, collection ém itomang. Édém, kintu Lekhan Kumbang kaiké lagapé ngo aima mémang. Karon buluk mane, sitin mane buluk quality mane buluk inam ager démpé ngo mélíksumang. Kapila yémílo, édémpé taniyé ngok kerangpé agerém mane imang. Karon appíng ngo moisa la dudak. Karon longépé imílo appíng tani dé main sukudak. Karon supakké season so mane porika, matric porikangé aninna dung. Appíngé mane, hulustul dak ba appíngé kanídak ba appíngé gínídak. Totapi to mane gínínam dém magelam sin asopé dupadak. Kapila yémílo longé biye míl ngosin dugla binídagai. Ba longé biye míl ngosin dugla kanídak édé ager dém na appíngé tatnídak. Sok lagapé ngo buluk, Bhimpora Durgeswar ngo singer ko sin punna tatka. Karon nolu longé dém lamapé nolu kapil yumé dém ladang. Appíng tani dé médak mala longém yémílo appíng tani dé gínídak. Karon Lekhan Kumbang kaiké lagapé appíngé binídak. Karon ngolu kosto nam jodi moilo dé kamapé mumpa ngolu collection bika ba ngolu kosto la mane ager dém ibika émna amin no kumane. Kintu poisa dé sin len pai. Karon so parai taniyé médak mala. Night program dém imílo karon function nongoi ba cinema nongoi émna appíng taniyé médak. Karon so ngo sémpé, appíng kolopé, thank you. Odokké so ngo Lekhan Kumbang kaiké lagapé ngo so ngolukké Lekhan Kumbang kaiké lagapé so scanner sém lébitung odokké appíng saksaka bimar aje appíng o ek amun toka 10-5 toka pé. Sok lagapé ngo nolukkolopé bonai bitung. Édé ager dé ngo video dém bonai mang. Karon buluk lagapé ngo lula sobi dungko édém piyok. Appíng jegalo appíng longé bilang. Saregama.